धर्म गुरु चितरंजन बाबा जिस तरह से पूजा पद्धति को विस्तार रूप से अंतिम तक ले जाता है, उन्हीं को हम लोग आध्यात्मिक ज्ञान कहते हैं। जय धर्मे। तो इन्ना गुरु महोत्सव पूजा जो मंजा आद बहुत ही बेहतरीन तरीका से रहचा। बहुत साथ संगे ख़क्खरा, बहुत मदद मंजर, लेकिन डोभा और रोपा डोभा की वजह से बहुत आलर सहयोग नना पोल्लर, बरआ पोल्लर, लेकिन कोई बात मला। होरमर गे, होरमी एड़पन ता आलर गे और सान एड़पन ता आयोगर गे, और होरमर गे एम आशीर्वाद नेदम कि हे चाला आयो, बरआ पोल्लर तो कोई बात मला, लेकिन आर गे हूँ आशीर्वाद चिके। और जितना भी जातियार, मन जातियार, रोड नू, रास्ता नू, काला काला साथ संग सहयोग नेचकम, चंदा बेरी नेचकम, दवले से होरमर चिच्चर, हँसी खुशी चिच्चर, नीकिम निंदा हूँ, शिकायत, तरह तरह की बातचीत मंजा। अबड़ा नू हुरमी चीजन एम त्याग ननके सहज तरीका से और प्रेम भाव से इन्ना एम करम बाबस ती, चाला आयो ती और धर्मेस आशीर्वाद नेअदम, जो कि ई धर्म अखड़ा नूम बढ़िया से आयोजन मंजा, बीचकम, नलकम और बढ़िया से इसन गुरु महोत्सव की स्वागत मंजा, परिछन मंजा, अक्कुन होरमस एम आशीर्वाद नेअदम, इन्ना सचमुच बनवारी बाबस रहस, ईस गही शुरुआती मार्गदर्शन, पिंकी आयो रई, बंधनु रई, फुलिता रई, और सोमा उराँव रहस, और सावित्री उराँव रई, ईर गही होरमर गही अथक मेहनत रहचा, ईर 5-6 दिन ती रुकरकनर, और इन्ना क्लोजिंग उल्ला हिके, इसन जितना भी लक्की रई, लक्की रहचा, अबड़ा टुन हुरमी नू कुल्लकम और बढ़िया से डेकची, बर्तन, हुरमी साफ सूफ ननर की, और जो टेंट गही, बाजा गही, जो पैसा कौड़ी रहचा, राशन पानी गही, हुरमी गही एम चिच्चकम, और धर्मेस ती एम आशीर्वाद नेअदम कि हे सत धर्मेस इन्ना आशीर्वाद चिके। तो पिंकी धर्म आयो गही अगुवाई नू अक्कुन प्रवचन मनो, प्रवचन के साथ नू अक्कुन पूजा मनो और जितना भी साथ संगे चिच्चर आर गही जीवन उन्नत मनो अन्ने धर्मेस ती आशीर्वाद मनो। जय सत धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। जय धर्मे। हे सत धर्मे। हे सत धर्मे। इन्ना। इन्ना। हापामुनी। हापामुनी। धरती नू। धरती नू। दवले। दवले। धर्म गुरु। धर्म गुरु। चितरंजन। चितरंजन। बाबा। बाबा। बनवारी। बनवारी। सबिता। सबिता। फुलिता। फुलिता। सावित्री। सावित्री। और। और। और भी। और भी। नन पद्दंता। नन पद्दंता। संगे। संगे। साथ संगे। साथ संगे। चिच्चर। चिच्चर। हे चाला आयो। हे चाला आयो। इन्ना। इन्ना। हापामुनी। हापामुनी। धरतिन ती। धरतिन ती। होरमम गे। होरमम गे। आशीर्वाद। आशीर्वाद। चिके। चिके। हे सत धर्मे। हे सत धर्मे। एम्है। एम्है। गुरु पूजा। गुरु पूजा। महोत्सव। महोत्सव। बहुत दवले। बहुत दवले। निंग्है। निंग्है। शक्ति गने। शक्ति गने। निंग्है। निंग्है। आशीर्वाद गने। आशीर्वाद गने। मना बाचका। मना बाचका। और भी। और भी। नीन। नीन। साथ संगे। साथ संगे। चिके। चिके। हे करम बाबा। हे करम बाबा। जितना भी। जितना भी। डहरे। डहरे। बाटे नू। बाटे नू। चंदा। चंदा। दान दक्षिणा। दान दक्षिणा। चिच्चर। चिच्चर। आर गे हूँ। आर गे हूँ। आशीर्वाद। आशीर्वाद। चिके। चिके। और। और। बरआ पोल्लर। बरआ पोल्लर। हापामुनी। हापामुनी। धरती। धरती। आर गे हूँ। आर गे हूँ। आशीर्वाद। आशीर्वाद। चिके। चिके। छत्तीसगढ़ से हूँ। छत्तीसगढ़ से हूँ। बरचका रहचा। बरचका रहचा। आर गे हूँ। आर गे हूँ। आशीर्वाद। आशीर्वाद। चिके। चिके। हे चाला आयो। हे चाला आयो। दवले। दवले। एमा। एमा। धर्म गुरु। धर्म गुरु। चितरंजन। चितरंजन। बाबस गही। बाबस गही। आशीर्वाद। आशीर्वाद। और भी। और भी। चिके। चिके। हपा मुनी। हपा मुनी। चाला। चाला। टोंकन ती। टोंकन ती। और। और। धर्म गुरु। धर्म गुरु। बाबस गही। बाबस गही। संगे संगे। संगे संगे। चलरआ गे। चलरआ गे। होरमम। होरमम। मनवा ख़द्दम गे। मनवा ख़द्दम गे। आशीर्वाद। आशीर्वाद। चिके। चिके। हे करम बाबा। हे करम बाबा। सिरा सीता। सिरा सीता। ककड़ो लाता। ककड़ो लाता। धर्म कंडो। धर्म कंडो। धर्म कुड़िया। धर्म कुड़िया। डबनी चुआ। डबनी चुआ। गंगला खाड़े। गंगला खाड़े। होरमी, होरमी, शक्ति मुड़मा खुटा, शक्ति मुड़मा खुटा, होरमी, होरमी, धर्म अड्डन ती, धर्म अड्डन ती, आशीर्वाद, आशीर्वाद, चिके, चिके। जितना भी, जितना भी, निंग्है, निंग्है, धर्म गही, धर्म गही, शक्ति, शक्ति, रई, रई, होरमी, होरमी, शक्ति गही, शक्ति गही, आशीर्वाद, आशीर्वाद, चिके, चिके। हे चाला आयो, हे चाला आयो, एका दव ले, एका दव ले, एम्है, एम्है, प्रोग्राम, प्रोग्राम, सफल मंजा, सफल मंजा, एम इन्ना, एम इन्ना, बिफे गही, बिफे गही, उल्ला नू, उल्ला नू, एम, एम, मिलरअर की, मिलरअर की, होरमम गे, होरमम गे, आशीर्वाद, आशीर्वाद, नेआ लगदम, नेआ लगदम। हे चाला आयो, हे चाला आयो, दव ले, दव ले, शक्ति, शक्ति, चिके, चिके। हे चाला आयो, हे चाला आयो, एमन, एमन, एकसन नू, एकसन नू, कालोम बरओम, कालोम बरओम, रक्षा, रक्षा, सुरक्षा, सुरक्षा, ननके, ननके। सत गही, सत गही, ज्ञान, ज्ञान, सत गही, सत गही, डहरे, डहरे, बाबस गही, बाबस गही, संगे संगे, संगे संगे, एका गे, एका गे, एमन, एमन, हिम्मत, हिम्मत, पावर, पावर, चिके, चिके। हे चाला आयो, हे चाला आयो, एम अक्कुन, एम अक्कुन, ओन लोटा, ओन लोटा, अम्मे, अम्मे, चिअर की, चिअर की, आशीर्वाद, आशीर्वाद, नेआ लगदम, नेआ लगदम। जय धर्मे, जय धर्मे, जय चाला, जय चाला, जय सरना, जय सरना। तो ई लेखा होरमर गही जीवन नू सुख शांति उन्नति तरक्की नना गे एम अम्मे चिआ लगदम और धर्मेस ती और चाला आयोस ती, करम बाबस ती गोहरा लगदम। और जितना भी आरा दुख तकलीफ बरचकन होरमर गे रोग दुख तकलीफ के तरकुटी ननके। और सबसे पहले एन बआ चाहोन कि मौसम बहुत तौले रहचा, चेंप बरना की उम्मीद रहचा, लेकिन चेंप मल बरचा, पूरा बेचा चिच्चा। तो एम होरमर गे नामे गनो दुख तकलीफ के तरकुटी नना गे अक्कुन एम सिंदरी चिआ लगदम, सिंदरी चिआ लगदम और सिंदरी चिअर के आशीर्वाद नेआ लगदम कि हे चाला आयो, जितना भी गरहा रई, संकट रई, परेशानी रई, होरमर गही हुरमिन खंड के चिन्ह के तरकुटी ननके। एम अक्कुन मिलजुल के सिंदरी चिआ लगदम। और इसन एम्है जो धर्म अखड़ा रई, ई धर्म अखड़न ती अर्जी बिनती नना लगदम। और अक्कुन सिंदरी चिअर के एम अक्कुन हँसी खुशी प्रेम से होरमर गही जीवन उज्ज्वल और होरमर गही जीवन सुखद और प्रेममय बना गे एम अक्कुन पूँप चिआ लगदम। ई पूँप चिअजन पत्तर के इन्ना हपा मुनी धरतीन ती बंदनू उराँव, पिंकी उराँव, ईर गही एड़पा चालिन ती महान काम मना लगी, धर्म गही काम मना लगी। हे करम बाबा, हे धर्म बाबा, और जितना भी इसन उपास से पियास लेके बरचका चार झोंक चार गुरु उपास नू, ईर गे होरमर गे शक्ति प्रदान ननके। एम होरमम मिलजुल के अक्कुन तीख़िल चिआ लगदम। अन्न गही, धन गही, दौलत गही, संपत्ति गही, हुरमी गही बढ़ोतरी ननके, बढ़ोतरी ननके, बढ़ोतरी ननके। हे करम बाबा, कर्म से महान, विचार से महान, बुद्धि से महान और विवेक से समृद्धि उन्नति हुरमी चीज नू महानता गही आशीर्वाद चिके। होरमी अक्कुन अम्मे चिआ, फिर अम्मे चिआ लगदम एम होरमर गही, एम्है अख़ना बलना अगर भूल चूक नू इन्द्रिम गा, बानी नू, व्यवहार नू, रहन नू, सहन नू, ओन्ना मोख़ना नू कोई भूल चूक रई, अदी क्षमा ननके। और संगे संगे एम्है साथे चलरओ आरिन हूँ होरमारिन बओन कि भूल चूक अगर इन्द्रिम रई, अदी क्षमा ननके। साथ साथ संगे चलरओत, एकता नू रओत, व्यवस्थित रओत, तो नमन दुनिया हुरमी पुछो और अलग अलग मंजकन ती नाम कमजोर मत करोत। से ले एम धर्म अखड़न ती आशीर्वाद नेआलदम और धर्म अखड़न ती एम अर्जी बिनती नना लगदम, होरमर संगे संगे चलरआ गे तैयार मना। जय सत धर्मेस, आशीर्वाद चिके होरमर गे। तो ई लेखा दव पूजा मंजा केरा और एन जितना भी साथ संगे चर होरमर गे फिर धन्यवाद बअदन, चाला आयोन धन्यवाद बअदन, करम बाबासिन धन्यवाद बअदन और होरमर गही जिया काया दव रआ गे फिर ओंगोन अर्जी बिनती नंदन। जय सत धर्मेस।